ينفع مال ولا بنون. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين. আল্লাহ তাআলা, আল্লাহর আরেফ অলে বয়ান ফরমার, দুনিয়াদারি এন এক্কান জিনিস, যেই জিনিসুরে দুনিয়ার মধ্যে যত বড় মনে গরিবে গরো, আল্লাহর আরেফ অলে বয়ান ফরমার, کیسے کیسے تاجدار و بادشاہ چل بسے، کیسے کیسے تاجدار و بادشاہ چل بسے، وہ حسینہ والہانہ شان و شوکت کیا ہوئی، کیسے کیسے خوبصورت رہنما شہزادیاں، تن بدن سب گھل گیا ہے، شکل صورت ہو گئی۔ আল্লাহ তাআলাই, আল্লাহর আরেফ অলে বয়ান ফরমার, দুনিয়ার লোভর মধ্যে ফরিয়েরে, দুনিয়ার জীবনর মধ্যে ফরিয়েরে, যত ধরনর দুনিয়াদারি গরিলে, সুন্দর সুন্দর শকল সুরত বানাইলে, খুবসুরত বানাইলে, এত সুন্দর জামা গার মধ্যে দিলে, এত সুন্দর মুখমণ্ডল গরিলে, সুন্দর ঘর বললে, এরা চলাফিরা গরিলে, কাইল কিয়ামতর মাঠর মধ্যে আল্লাহ পাকে তোমার যে একটা হায়াতর রুজি দাঁড়াইয়ে টান মারি কবরস্থানর মধ্যে শুয়াইলে, বন্ধু বান্ধব দিয়া ইলুর পর দিয়েরে 7 দিন যাইবগই, 7 দিন যাইবগই, 10 দিন পরে যাইবগই, তোমার সুরত ইন থাকিব না, সৌন্দর্য শকল সুরত থাকিব না? তোমার গাত্তুন গোস্ত বেয়াগ্গিন ঝরি ঝরিয়েরে হাড্ডিয়ান থাকিব। এন এক্কান পর্যায়ে আইয়েরে শেষ পর্যায়ে তোমার হাড্ডি মাংস পর্যন্ত খবরর ফুগে আইয়েরে শেষ গরিব, হয় না? খনো কিছু থাকিব না? হ্যাঁ, আজিয়ে যেই বর বল দেহায়, যেই ক্ষমতার বল দেহায়, যেই দুনিয়াদারির সম্পদর বল দেহায়, টিয়া পয়সার বল দেহায়, বর শরীরর বল দেহায়, কাইল কিয়ামতর মাঠত ইন খনো কিছু লইয়েরে উড়িত পারিবে না? ইন বেয়াক তোয়াই যাইবু নয় না, ইন খনো কিছুর বল দেহাইত পারিবে? খনো কিছু থাইকতো নয়। কিন্তু আল্লাহর আরেফ অলে বয়ান ফরমার দে, আল্লাহ তাআলা বয়ান ফরমার, হর দুনিয়াত্তুন কিছু লই যাইত পাইত্তে নঅ, শুধু একমাত্র কলবে সলিম লইয়ে যাইত পারিবে। কলবে সলিম, জিকির আজকার গরিয়েরে, তসবিহ তাহলিল গরিয়েরে, এবাদত বন্দেগি গরিয়েরে, আল্লাহরে ডাকিয়েরে, এই যে এক্কান হায়াতর বেগুত্তে রাখু, ওই শুধু কলবে সলিম কলবর ভিতরে গরিয়েরে, আল্লাহর ডর কলবর লাগি লইয়ু দে, এই আল্লাহর কলবর ডরিয়ে লইয়ে।